राम राम सीताराम जी, राम राम। ओहो, पतेराम जी, राम राम, यो राम राम। शर्मिंदा कर रहा आप तो मन। यो आपणे नानो कारियो। नाना, राम राम कर नी। ओहो, आजकल रा सोरा क्या राम राम करे यो? सब अबे तो स्टाइल में जीवी रा। आपणे ज करा खाली, साफा वाला लोग ज करे आजकल राम राम। अरे, या वात तो सही की दी यो थाए। अच्छा, तो कतरी किताब भणे तको है नानो? अरे, यो आपणे 17 किताब भणे तको है। अरे, 17 किताब? जस तो घणो मलक भणे तको है। आपणे नानी रू कई नाम है? अरे, मार नानी को नाम है शांति। शांति, शांति, शांति। अरे, तू शांति रू नाम हुणी न असो अशांत का वाते वई रो? घणू प्यारू नाम है यार शांति। क्या तक भणे तकी है नानी? अबे नानी, कई हपाड़नू तो है कोनी आपड़ान। देखो, वा अबार हुदी तो 15 किताब पास है न, 16 किताब भण रही ने, वा आगे भणेगा। देखो, 18 किताब तक भणेगा न, फिर नौकरी करेगा। मु जो भी कई है, तो खुल्लू कहूंगा, नानी नौकरी करनी है, तो फिर बाद में दिक्कत नी आवे के। हाँ, हाँ, सही बात है। सफा कई खोलिन को नी, तो फेर यो बाद में दिक्कत नी आवे। माने नानो भी देखो, अबार हनी 17 किताब पास है, अबार खेते काम करे, जंडन फिरी रे वंदन ने, और आधी वेरा रात री ड्यूटी है रे पेट्रोल पंप पे, पेट्रोल पंप पे काम करे। पेट्रोल पंप खुद रो है? आहा, खुद रो कोनी। देखो यार, अतरा पया वारा तो कोनी मैं यार, खुद रो पेट्रोल पंप तो नी वई सके यार। कतरा पैसा महीनो है देखा? 500 रुपया है दन रा, तो बे करी लीजो एक महीना रा। अच्छा, अच्छा, जस तो बढ़िया कमावे नानी। नानी नगे नी आई री, क्या स्कूल गई कई? ए, मु बुलाऊं, बुलाऊं, माइतरे जे, हरम आती वेगा वी ने। शांति, ए शांति, ले आ तो, नाश्ता लेने आजे पावणा वाते। हो, नाश्ता रा क्या जद करया यो? मैं तो घर थी रोट्या खाई ने ज आया। ए, रोट्या खाई ने आया तो भी कई वे, यो तो धर्म है कि आ नाश्ता कराणू तो। या मेल दे। आशीर्वाद दो मने। हो नानी, जीवती रे, जीवती रे। वाह यार, कतरी अच्छी है। कारिया, कारिया, सबर राख। लो, नाश्ता लो नी। देखो नाश्ता तो कई, मु झूठ नी बोलूंगा, मन तो बढ़िया जमीगी नानी। ने और तो कारिया सोरा सोरी जमी जावे तो मु तो अब्बार हगई कर दूं। हाँ, मने भी जमीगी, बढ़िया है नानी। हाँ, मारे भी सोरा सोरी जमी जावे तो आपणे ही हाँ है, कोई आपणा असी लमसम वात नी है। नानी शांति, के नी, नानो हऊ है के नी है। मन हरम आई री, मन तो बढ़िया लागी रो नानो। तो हगई कर दा आज इस तारीख फिक्स। हाँ, कर दो। चलो साब, मुंडो मिठो करो आप तो। अरे मुंडो मिठो बाद में करांगा ना, आपणे पहला हगई री तारीख फिक्स कर ला। कई है के आपणे हनी हियारा हियारा में हगई करनी है आपणा, हनी? देखो ब्राह्मणी मैं भी कर राखी है, थोड़ो बड़ो भणे तको मु हूँ, मु देखिन वताड़ दूं कतरा कई है, कई तर कई है। हाँ देखा, देखी लो यार, आप भी देख लो, वो सही है नी, लगन मिल जाना चाहिए और कई। ओम बट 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 बट, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, डूं डूं। तारीख बताओ यार, तारीख बताओ यार, तारीख बताओ यार, तारीख बताओ। अच्छा, अच्छा गुरुदेव, ठीक है, ठीक है। देखो, तारीख भी बड़ा मेड़े बताड़ी भगवान है। आपणे 25 तारीख रे दन रात रा लगन है, रात रा। 25 जनवरी? हाँ, हाँ, 25 तारीख रे देखो। और थाने कई आगे पासे करनी वे, कई दो मने। अरे, बढ़िया तारीख है, एक नंबर तारीख है, आप तो कई मत करो न, बई जाओ। हाँ, तो आप 25 तारीख रे दन रात में 5 बजे तक वरात लेन पधारी जाजो। हाँ, वो, हाँ, 25 तारीख रे दन अबे थे बता दो, वरात में कतरा जना लाना है, फिर वणी हिसाब थी। न्यू कई है, फिर पहला तो मालूम पड़ जावे तो थाने रसोई थोड़ो बके लक्कण थी, टिकट इकट सब नापी हापिन करो। हाँ, हाँ, या वात भी सही है। अब देखो, माने घर रे हिसाब थी मैं सब नोरा में राखांगा, धर्मशाला में आपणे कार्यक्रम। ने माने घर रे हिसाब थी थे 200 एक मनक लियाजो और वरात में ज्यादा मत लाजो। और 200 भी घणा वई जागा यो। अरे नी, नी, अतरा सही जाएगा। थे तो 200 मनक लियाजो न वा। देखो, अबे सेटिंग मालूम पड़ी है, 25 तारीख रे दन या आणू है नी, तो माने एक दन, मतलब, घर विवाह दन यो राख लांगा, मतलब, वरात रे एक दन पहला राखांगा घर विवाह, ने प्रतिभोज भी वंदन रही जागा, ने वेरे एक दन पहला, यानी कि 23 तारीख रे दन माने यो मांडवो रही जागा। ने आपणे 22 तारीख रे वाने बेवाड़ दांगा। हाँ, यो बढ़िया है, चार दन में विवाह निपटी जागा। ने माने खाली 23 रे यो वई जागा, वाने बेवाड़ दांगा, ने आपणे 24 रे मांडो वई जागा, ने 25 रे दन आप आई जाओगा वरात लेन, तो प्रतिभोज तो वई जागा। ने मानी मर्जी है कि मैं स्टेज प्रोग्राम राखांगा, तो वणी हिसाब थी फेर नारायण शेरवानी सूट यो पेरन लाजो। अरे, क्या कर रहा अतरो जद, फोकट पैसा मत वगाड़ो यो। अरे, आखिरी रीत है यो, करवा दो, करवा दो। अब देखो पटेल सा, मु थाने हुद्दी बात कऊं के माने है नी डाईसू। अरे, डाईसा री चिंता मत करो, कई बात नी, आपणे तो पैसा दईजो, डाईसू नी दो तो। अरे नी नी, पैसा नी यार, डाईसू दा तो ज हव लागे। अरे, मु न्यू कही रो, डाईसू आपणे है नी, मैं कम दांगा अबार, फिर बाद में दे दांगा। अबार तो खाली मेन मेन आइटम ज दांगा। हो, कई बात नी, अबार खाली मेन मेन दईजो। देखा, काले हाले पत्रिका वाला ने भी मैटर दे दांगा, ने नाम लिखड़ावांगा, वाँ भी मैटर देने आवणू पड़ेगा, तो सापिन देगा क्या रे? हाँ यो, आज कतरी तारीख वईगी? आज 16 तारीख वईगी। वंशी कही रहा खाली, हैं? झट झट कार्यक्रम करनो पड़ेगा, न 25 तारीख के दिन आप पधारजो वरात लेन। अरे हाँ, जरूर, जरूर। मु तो कहूँ, एक काम करूंगा, काले जनी पत्रिका वाला ने मैटर दूंगा, ने विन कहूंगा परसों दन साप दे, ने परसों दन आपणे घोड़ी कर लांगा, ने आपणे कंदोई कर लांगा, ने और कई बोले, आपणे डीजे वाला, ने टेंट वाला, ने सब थी बात करनी पड़ेगा। अरे, डीजे तो कई लाओ, वाजा लाओ, वाजा घणा बढ़िया लागे। हाँ, हाँ, वाजा लावांगा, ने गाम दोरे काढ़ांगा वरात। सेल काढ़ो, सेल थे तो। अरे, सेल भी काढ़ांगा, विवाह वई गयो के हगई, मतलब हगई तारीख फिक्स वईगी। दर्शकों, कारिया ने बधाई दो, कारिया री तारीख फिक्स है, 25 तारीख के दिन आपने भी वरात में आणो है, है नी? ठीक है नी? हाँ ने, माने आई 25 तारीख के दिन प्रतिभोज में भी आणू है, बुफे डिनर रो कार्यक्रम राखांगा, बुफे डिनर रो। ठीक है नी? वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब करजो, कारिया री वरात जो जागा।